السلام علیکم سنگتاں، ما شاعر علی گل بگٹی ٹوکایاں۔ یہ شعرے شے خدمتا پیش کنگا۔ اے شعر دہلی جنگ ءِ گیں۔ سردار چاکر خان رندا دہلی ءِ ہمے جنگ کنائے تا، سردار چاکر خان سربراہی ءَ ہمے جنگ بیتگا۔ بیتا منگا کہ دہلی ءِ تخت استیں شیر شاہ سوری ءَ قبضہ کدا۔ ہما ٹیمی دہلی چکا اولا حکومت سجو ہندوستان لفا مغلانی یا اور مغل شہنشاہ ہمایوں شاہ نام ضرور اش کدا کتابیں لفا پڑھتو، جلال الدین محمد اکبر ءِ پھدا ہمایوں۔ ہمایوں اش دہلی ءِ تخت پلستی شیر شاہ سوری ءَ قبضہ کدا، علاقہ اش امر بے دخل کدی۔ آمڑ دا مختلفیں طریقہ اوں جنگ کھدگاں، لیکن کلیں جنگ برائیں تکتی آخری مایوس بیتا کہ شیر شاہ سوری سک بیتی اور دہلی ءِ تخت قبضہ کھدی، بادشاہی بڑھتی۔ اے مڑ میں، مطلب کہ ہمیں طریقہ جنگ کھنے دی کہ ہندے آیا کنڈی حملہ کھنے دی، ہندے دومی کنڈی حملہ کھنے دی، لیکن منظم حملہ اے مڑ دستا بیت نوی گیا۔ ہمایوں دستا۔ ہمایوں آخری مایوس بیتا کہ دیتی تخت اتنی منا نہ دے گئے۔ میں جنگ کل ناکام بیگا۔ بالآخر شی اشکو تک بلوچ یا علاقہ یا راگا مزائیں جنگجوئیں قومے اور مطلب کہ ہندوستان ءِ اور افغانستان ءِ بارڈر چکا ہمیں ایریا لفا بلوچ آئیں وزی جدا یک حکومتے اور باز جنگجوئیں قومے۔ اے مڑ بالآخر ویلو اگر نہ بلوچاں گو رختا آمٹ می سیوی یا سردار چاکر اور گوہرام تھا باز طاقتور سردار تھا شاش کدگاں۔ اے مڑ چاکرا گو رختا کاری کہ اے مڑ اشکو باز مڑک اے مر اور بھڑے مر سن سردار چاکریں۔ اے مڑ چاکرا گو رختا سوال کدی کہ میں جنگ واہرا دے۔ سردار چاکرا دنے ٹیم در زوان کو ٹھیک ہے، مت جنگ واہر دیاں۔ بلوچاں میٹنگ بیتا، کلیں سردار یا ہند بیتگاں۔ تیری چاکرا ایت، باز بیکاریں زوانے شیر تھا، نیت ما ادا فوج کمیں ہے اور شیر شاہ سوری فوج نو دہ لکھ زیادہ ہیں۔ اے میت ٹوٹلی کوئی 40 ہزار، 50 ہزار ہمخترے مردمے بی۔ 40 ہزار سردار چاکر فوج آ، 30 ہزار میر علی آ اور 50 ہزار گوہرام، ٹوٹل 90 ہزار ہمخترا تک بی گیا۔ کل دے سرداراں اتکو منت کدا میڑ کدا چاکر کو بھائی جنگ اشتا انکار کھاں۔ مہا اے جنگ شامل بیت نویوں، میں کم نے راجے اور میں راج رو تباہ بیگار بی۔ میں بلوچ نام و نشان ختم بی۔ لیکن سردار چاکر ہمیں گوشتا کہ ما زوان کدا بلوچ زوان ہے اور زوان اش ما پد نہ گردوں، راج نگار بی گندگار بی، بچی گنیت بچی۔ اور ہمیں جنگ مروا شامل بیاں۔ کسے یار آگی تو میں وارا پجیا بے اور کسے بگا بی جک ہیں تو مرضی ہیں۔ بالآخر سردار گل معتبرین مجبور بیتگاں چاکرا گا۔ اے مڑ جنگا شامل بیتگاں، کل چاکر سری بیتا، راجا رند گتا، کلیں بلوچ یاد بیتیا، دہلی چکا شدگاں۔ مائی بانڑی چاکر ہے گوہارا۔ بانڑی تے جنگا پجی آختا، اشتی ہمختر نے مزائیں فوجیوں تے جنگا کنے مشکل ہے کہ ما کسے زندگی گردوں۔ لہذا منی تی گوہارا متر ایک اشت نہ نہ تی پجی کھایا۔ بانڑی باز پوہیں مائی یا۔ اور ہمودا شدو جنگ جو اوار بیتا، تو جنگ لافا آمڑ دا اور مزائیں توپ استنا منجنی کانٹی میں کھوزش۔ ہمن گے استنا آمڑ دا جدگاں بلوچان ہمشہ سما نیا، تو آمڑ دا بلوچان ما مزائیں توپ مانختگاں یا پنے تو بلوچ گل بالکل باہلیں تھی۔ جو جدو بالکل ہونا رڈی کھو تھی۔ بلوچان سمجھا نہیں اتکا تان کا کنو آنکھ پھدا تھا، آنکھ ٹپی بیتگاں، آنکھ مرتگاں۔ تو مائی بانڑیا دیتا بلوچ پرشتگاں اور بلوچ نی جنگا برائنگاں۔ مائی بانڑی زام زرتو گڑتا۔ جب گڑتا مائی بانڑی زام شروع کدا تو میر پیروز خانا دیتا۔ زینیت لج مڑگانی ما پدا تھی تھا چماں کو گردوں سیوی رو۔ اے مڑدا بلوچاں کلا رندا لاشاریاں واہو دا تک بابانی لجانی سرات کا۔ نی ہمیں دا میں گرد گاش میں مرگ ٹھیک ہے۔ نی بلا دہلی لفا میں سا برو گردوں سیوی نہ رو۔ ہمیں حال نہ دو کہ ما لجاں خوشاتی اور ما زندگی اختوں۔ بلوچ لج چکا مزائیں غیرتیں مزائیں زہرے گت۔ جب بلوچ زہر آگوں غیرتاں گڑتگاں کہ ہمیں تیزی آ مڑتگاں، ہمنگیں زومی آگوں مڑتگاں کہ دشمن اور سمجھا نیت کا کہ نی شاما مقابلہ تھانگا کنوں۔ اے مرداں جدو بھورے تو آئیں فوج، آئیں کمانڈر، آنکھ پھدا تھا، ملک اشتو دا تھا اش، دہلی مرداں قبضہ کھدا، دومی پذیرا مرداں دہلیاں چھر دو، بھنگ وارتگاں، مر بلوچ بھنگ وغیرہ وارت دش۔ اے مرداں وتی انجوائمنٹ کدا پذیرا، وتی شوق کدش، دہلی ء چردو شہرا۔ اور میر شہداد خان یا سرداریا رندہ مٹی می۔ ہما یہ 18 بچ داں۔ 18 بچ ہیں دفعہ مردہ نو بچ ہمیں جنگا مرتا اور نو بچ بچ دی۔ گرد واپسی ٹائم آ مردہ جنگ جو کھٹ دات، اے مردہ ماں دینا درکھے نہ کڈاں دینا پیدا گئے۔ شوقاش گوشگ ء امریکہ اے نوہیں بچ دمی دا کرا سیالی گوسواں کھوڑاں۔ نواں دژمن ء کسے دلا سمجھی کہ نو بچ مرتئی اور شہداد نو بگا بی۔ مطلب جنگ کھٹ گئے، ہما شوق ہے، وتی خوشی منائیتی، لیکن غم نہ منائیتی، نوئے بچ کو دی کشائیں تک دی۔ تو ہمیں جنگ قصہ ہے، بلوچاں دہلی تخت کھٹ دو، ہمایوں ارداسا، اور ہمایوں من کا کدا ہمیشی انعام آ، چاکرا گشتی کہ تنی ہر شے لوٹے متر دیاں۔ اور چاکر کمے دگا روت، اوکاڑا ضلع لفا امردار میں علاقہ ست گرا باز پسند اختا۔ امردار من گشتا کہ اے علاقہ ہر سیوی ہے گھاڑا، اور تا من بشکت اے علاقہ من دے۔ گڑ ست گرا والا علاقہ آ مردا ہما ٹیمی ہمایوں آ مردار بشک دا چاکرار۔ گڑ جب چاکر کہ اے دا سیویا جنگا زڑتا، افغانستان بادشاہ گا، رند اللہ شاہ رابطی جنگا بھورتا، مجبور بیتا دی دینی، بلوچ بدائیں نظام، قوم بدائیں گار بی گئے۔ گڑ کہ اے مرد اے دا لڈ دا تو گڑ سے دا یو راجا پجیا شدو ست گرا نشتانی، اے ٹیم آد مقبرہ ست گرا لفینی۔ ہمیں ڈگار اے مرد ہے زہم ہے کھٹ دیں ڈگار ہے۔ ہمیں جنگ ہے قصہ نہیں ماں، جنگ ہے شہرہ جنگا شاہ سنگت اشکنے۔ شہ ٹائم کمیں زیادہ گتوں، ہمشی صاحب معذرت کہ مارا کہانی ہے شہ ڈس قصے ضروری ہیں تاکہ شعر شہ سمجھا بے۔ نہ شعر ہما ٹیمی باز اچائیں الفاظ گواں، نئے میں فارسی الفاظ استعمال کدیاں اور نئے میں ہما کہنے بلوچی استعمال کدی ہیں۔ کھڑدے میں نوخے مردماں سمجھ کھائے یا کھڑدے ارنے۔ نہیں جو قصو بھی تھا اتنی شعر سمجھ کھائے تھا۔ ووئے، شے پڑی لہداں ہاں دزہ میں نا، نہ ہڑو کوگاں کوگاں شیر تمائے نا، در کھوانے دودا دودا اے پرے جنگاں، شمبرا یک یک مشت جناں، شرطے جی۔ ہے وزی ہے سیڑ ہے سی چوٹھوا دراہاں، ہے مرشی کھڑدے درنگورے گاہاں، مسرا سرداراں سلا بیتا، چاکراڑے گواسے گواسے مسرا بیسو جی۔ چو نہ گمراہ ہوڑے اے مڑ کس نہ لے کوخیں۔ ووئے، چو نہ گمراہ ہوڑے مڑ کس نہ لے کوخیں۔ چو منے مرداں مردان نہ مرینی، چل ہزار گوں نو لہ نو لکھ مڑائینی، شال جیوا سیڑ جیویں چاکرو شہزاد جی۔ حیر و آمانیڑ سرداراں شوئے بالا۔ ووئے، تنگویں تمبو اے بلوچانی، آسرو امی امی تے غریبانی۔ چپرے لٹیں تے اورے راجاں، چپریڑے لٹیں لٹیں تو برا غائے جی۔ چل ہزار میریں میریں چاکرے فوجیں، سی ہزار میرالی بہادراں، پنجاہ ہزار گوہراں مئے لڑیں تیگیں، گوں سگا دہلیڑ دہلی ترک با ہیلمان جی۔ جنبتی فوج ماڑے فوج ما حکم اللہ۔ ووئے، دیم گرے دہلیڑ دہلی زارنے ترکاں، بے ہما روگوں روگوں ولھرے لکھا، مرگ ماں بلان بلانی سرا ننداں، آہو ما اڑدڑ اڑدے نیامگا گتاں جی۔ آہو ما اڑدڑ اڑدے نیامگا گتاں۔ آہو فارسی لفا وشکی ار کناں۔ فوج امرد ہمختر بازا کہ وشکید اڑد لفا گرجی تھا دستاؤں گتش۔ اور مرگ بلانی سرا نشتاں، مطلب نیزگاں چکا مرگاں ول رات کو نشتگاں۔ ہمختر مزائیں خلق کیا امتیا۔ درکبی روژ گوں، روژ گوں تنگویں برجاں، چاکرو ترک ترکڑ ہم مقابل باں، ٹاکہ گوڑے توپا توپا کو زبر زنگاں جی۔ ٹاکہ گو توپا توپا کو زبر زنگاں، من نریانا نیڑ دیتیں ت-، گردنو تنگاں، من نریانا نیڑ دیتیں و گردنو تنگاں جی۔ سہربیاں چوڑ ایراں ریٹھوی رنگاں۔ ووئے، ما حیال خود گوں رختگیں چماں، ہر رگے میر دیسیں لشکرے پرشتا، دنز ژا میر ایڑے ایراں بیرکھاں رستا، گونج داڑے مائی مائی بانڑی شیہک جی۔ دست گوں دولان دولاناں برتی برزا، پرشتگاں اچی دیسیں نو تلیں باہیں، ایر کتا پیروز پیروز خامڑایانی، اوہو لجان لجانی سرا آختو جی۔ اے ہور آہوڑ آہوئیں پرے رنداں۔ ووئے، اے ہور آہوڑ آہوئیں پرے رنداں، گور خدا رندو رندو بارگیں بوراں، چر خدا میرال میرالی بہادراں، ٹاکگا توپاڑ توپاکی زبر زنگاں جی۔ داشتگاں مندیل مندیلاں بلوچیاں، جاں پٹھانانی ایراں ہول سرپوشاں۔ ما حیال خود گوں خود گوں رختگیں چماں، گڑتگاں رندوڑے رندو موژگی تنداں جی۔ سی ہزار نل شیڑے نل شیری گڑا کیتیں۔ ووئے، سی ہزار نل شیڑے نل شیری گڑا کیتیں۔ دہ ہزار سڑتی سڑتی یو کشائیں تیں۔ ولرے جاندراڑ جاندرا ہے گرا داسیں، ماں گڑی بازار بازارا وروں بنگاں جی۔ لٹے دیں دلیڑ دلی شاہ ٹکورانی، لٹے دیں دلی مرشی شاہ ٹکورانی، کھند و پاڈا ہاڑ ایراں مرد بورانی، میریں شہزاد خان گوشتی ہژدہیں بچاں جی۔ نو کشائیں توڑ ایمڑ گوں نوہا گڑتا۔ ووئے، میر شہزاد خان گوشتی ہژدہیں بچاں، نو کشائیں تو اے مڑ گوں نوہا گڑتا، شیہنا درکین درکینی دل ء سدھا، اے دپاڑے سیالی سیالی گسواں بازاں جی۔ اے دپا سیاڑیڑ سیالی گسواں بازاں، سیاہ ہم بوئی نواں گھوڑواں زیری، سیاہ ہم بوئی نواں گھوڑواں زیری، گت نواں میں باہنداں امیریاں۔